Kakabọ. Hey! Ma vbe a ta wẹ a ma wa rri evbare. Ẹmwata nii, ọ gha zẹ ko. Yọnọ, vbe wa rri ọba i ta wẹ, e youth ya rre Nigeria na wẹ, e ya fẹ lazy na wa wa, mẹ ọkpa wo fẹ lazy. A wa wa. Ẹ na di machine ra? Okpia. Ẹn ya vbe ta wẹ, ye zẹ Ebo wẹ, charity begin at home. Iye, Ebo ni gbẹ wa. Ii, gẹ ri. Wa gbẹ wa. Sai fo. Ii, kọ. Ọma, o yo nene dẹ. Na wa rhie life nene, no gu mwẹ winna vbe. Wo wa. Mọ. Kọ. Ọ ye vbe ne ghi ne gele. Ah, ah. Kugba kẹgẹ dia wẹ a mu e machine ladian, wẹ a win ni win obọ vbe wẹ, I do sẹ ne ọ khuo nẹ. Ẹghẹ ne u do ya kama wẹ ẹre uwẹ ni. Wẹ to bu a emi ọkpa ne u ghi onu yo obọ ya o. Miẹn vbene u do lazy. Avbe ọ sunu. Eya, de ne ọ te nọ sunu. A mwẹ egbe customer dan vbe ne uwẹ ye na. Rhọkpa titi ama. Wa. Ọghe nọ hin vbọ. Ọ dia ma kẹ. De vbe ru ẹ ma gbọn yi ọrriẹ emwa na, ẹdẹ a dia ma. Sokpan e customer nọ wa hin ọre vbe gbiẹ. Ọ viọ drọs, ọ viọ ye kpo, ọ viọ a di ma. Egbe customer ni a mu ẹtin ma rre. Emwi ni mẹ hia viọ rre. Ọ ya mwẹ viọ rre. Avbe na guan na, nẹ viọ rre na. Gẹ, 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 gẹ. Wa ko, de. E mu ka mẹ si. Ye vbe sọlọ egbe uwẹ. Vbe gbe da drọs. Eh? Iwẹ ya fẹ vbe bo ne ya mu ukpọn de so e mu sisi asi rre. Eso 3 years. Ọ wẹ, wẹ wa hẹ ye egbe gẹgẹdẹ. U viọ drọs nọ sọlọ viọ de. Wẹ rẹn ukpọn vbe owa nọ sọlọ a? Ya mobọ wa ru ẹmwẹ ne ọ wa rre ovbi ẹmwẹ uko kpa ne ovbi Osa na. Ke na viọ ẹmwẹ wan sẹ rria na. Okpia okhuo mẹ rre ovbi ẹmwẹ dẹ. Ne ọ wẹ gege wa suẹn rre ovbi ẹmwẹ rhunmwuda I vbe mu iwinna guẹ. Ye ne iwinna? Agbọn te lucky na, ọ si ẹre na viọ guẹ. Because u ma rẹn iwinna. Ẹbọ ni ọ gha guẹ rhunmwuda wẹ. Vbene uwẹ ye na, ma, ọ na yọrọ vbe ugbona, ọ na wa dekun wẹ, u ka wẹ, ọ kẹkẹ a gbe la wa ya lovbiẹ. Rhunmwuda, ẹdẹ dan, ọ gbe ne ọ wa ni ne ọ ma ya lovbiẹ. Uhua. Ọ ma wẹ sẹ, rre ovbi ẹmwẹ fo nẹ. Mẹ rhie owa na ni ya vbiẹ ni degbe yọrre. I gha yọrre nẹ, ya rẹn emwi ne ọ si ẹe. Wẹ mwẹ nẹ mia? I mwẹ ẹwẹn. Ẹwẹn wẹ dia vbe gbe ara miẹn ọmwa dan wẹ a vbe lovbiẹ. Emwa ne ọ khian ye ẹre na, iwinna ọkpa, u khian miẹn. Wa miẹn. Wa hu wa. Ọ vbe kebe gẹgẹgẹ vbe na gbe orukhọ yi kẹkẹ. Ne ọ miẹn ovbi ẹwẹn yẹ wẹ ne iran wẹ ghe ovbi aleke. Wo rre na. Rhunmwuda iye mwẹ wa khama mwẹ sẹ vberriọ wẹ. Ọ wẹ the same class wa miẹn gha ye primary 1. Vbene iye mwẹ khian nọ mu ẹsẹ, then wa gbe egbe si mwẹ, ma, wa vbe ya lele ibiẹka na vbe se, vbe mu emu ye eto. Abọ fi ẹkun lele uwẹ. Wa ke ẹwu ban ẹwẹn wẹ hiẹ wẹ. Ye wẹ ya lu. Ẹghi yo, ọrria Rivers yo, Abriba. Rivers na, Rivers. Saro. Kọye. Mo le ba ẹ jẹ na. Kunlọ wẹ sinu dadi. Na ta fi lọ ko na. Ah, iriọ ya gbe na, iyo ni yọrọ ya wẹ example. Ah, ọmọ ẹ fo. Mo ba yẹ wa. Ọmọ wẹ sẹ vbe iwinna vba yẹ na. Iriọ ya gbe na igbe na. U ma na fo na yọ. U ma na fo ta ghi la owa ya sẹ mi. Iwọn ariya kan an. Wọn na. Wẹ sẹsẹ. I na gho ni mu ẹ na wa. Ẹ na ẹ sọrọ. Uwẹ ya ne vbe vbọ na ba mu ukpọn. Uwẹ mẹ ni. All right, let's go there. Oh God, yẹn a vbe gbe mwẹ ba ukpọn na yẹ na. Tẹlọ, tẹlọ. O yọ. Ere o. Ẹ o. I mwẹ 3 years marriage. We have a jacket. Ah, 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 emi ma di ẹ bo o. Ko vbe ni ya ẹ wẹ. First time wey do that's a complete plot. Okhian mwẹ ghi nọ ma. Gu mu khuọrre ne uwa do ya sẹ, vbe agbọn, wa ya sẹ. Jacket ka e. O jacket ka e. Jacket ọmwa na gbọn gha nẹ. Yeah. Amẹ vbe vẹ jacket ya. Iya. Ah, Italian jacket rrọọ, German jacket rrọọ, human jacket rrọọ, monkey jacket rrọọ. De wa sẹ o? La wo te lẹ ro vbiẹ nẹ. Wa sẹ lo sẹ. E jacket nọ rhirhi kan wo ya sẹ. All right, let me measure you. Hey, this kind of irun ni na wo sẹ. You know, say human jacket. Elu wẹ wẹ a? Ma wo okhuo ni la hin na vbe vbiẹ. Agba. Ija, e jacket vbe unu sẹ mẹ de, unu na ye obọ viọ ọmọ ni san. Unu na ye obọ viọ ọmọ ni san. La ọ. Ẹ ma sẹ. Ẹ sẹ wa, e jacket vbe sẹ wa. Uwẹ vivi ẹ wa. La ẹ nọ mọ ta ni sẹ du ọmọ gbe du ọmọ. Ah, Jesu. Wẹ gbe wọ na, you mention it. Ya, de customer gbe. Ọ ta ti sẹ a. E jacket vbe unu sẹ mẹ. De unu na ye e tape gbalọ mẹ ruẹ. U ma ya sẹ ne mẹ wẹ uru nu. Nu dia. Yobọ yọ mẹ wẹn re. Eru wẹ je a, eru wẹ kẹkẹ. Wa yo obọ ya viọ mwẹ wẹ ma. Ewẹ na he nwa gbọna. Ẹ ma ta. Eru wẹ. Ọga ẹ wẹ. Ẹ na no re. Ẹ wo wo no wẹ gbe ni pa ma na re. Eru divide na. Ewẹ yi ẹ. Na da ro bi ẹ mẹ o. Ewẹ ni mẹ yo boya kan wa na de gbe ọkọ ẹ. Ma mi ya ni ọkpa. Abẹ stay. La mẹ do mẹ. Te lo ja. Stay. Ugẹbẹlẹ. Isa lo ba vbe na vbe kun emi baba. Ẹ, ya hia sẹ de tu wọn ba na, o ke si sẹ ne ọ ya gba vbe 9 months ba. Ẹmwẹ wẹ. Ẹ na mu ukpọn bu ẹ. Si ai. Ọmọ rẹ. This one. E pari obo inu e yobo wọlọ ọmọ we. E jacket wẹ nu sọ yobo wọlọ ọmọ we. Because somebody can hear complain me na. Adọ ghi ya gbẹsọ ghi ya vbe kpọlọ ke sọ wẹ. Ma vbe yan ọkpa. All right. Mẹ fo ni a. Yeah. Iye Osaro. Okay, boss. Kọdọ. Why you make dede? Bi wọn pe aye ile mi se fẹ tọrọ rẹ mu. Ka bọ da mẹnu ẹ sha. Abiriba tailor yan gele wuku. Laho wẹ khama mwẹ giri ebe. E next week ẹ khama wẹ gha lu ẹ. Ẹ khama mwẹ rẹ ma mi fun ma mu. Buta yẹ dẹ imọ ni ede hun. Ọgẹ la ọni vbe họ. Iwa lai rọ. Ẹ ma. Igho dia ya sẹ one five. Vbene ọ khọ wẹ ya sẹ, ewa la erọ ni sofa nu sẹ ne ọ gha ma, ọ ye mu se. Ẹhẹn. Bye bye o. E bishop tu wẹ a wẹ gbe te kẹ. Kọ se ya wa la erọ. Ọrẹ ya wẹ gbe te kẹ kisi. Aro wai. Tailor. Uvie. Wa ye ẹkhuẹ zẹ ye. I do mu ukpọn mwẹ. I do mu ukpọn mwẹ do mu. Wa ẹsẹ ne mi bra sẹ. Ukpọn nian lo wa khuẹ. Since last week, I ya mu ukpọn ni guẹ. A di vbe tama wẹ sẹ rre na, wẹ ma ọ ya rre. U do a tama u ma ẹsẹ, I gualọ vbe họ. Ọ wẹ tama imẹ na. Okay, ma sẹ rre wan, ọ gbe wan mọ tine. Ọ ye ma ta. Uwẹ wa ta na. Vbe ma sẹ ọ gbe wan mọ tine, iran ma do so. Eru ye. Eru ye. Ya rhọvbe wa la miẹn. Wa la miẹn, Abiriba Tailor, tailor nọ ma ne egbe. Wa vbiẹ vbe ibẹ, wa ya winna, wa vbiẹ. Dede marriage ni wẹ ye ne ukpọn yi. Wọ wẹ dede marriage a. Ire ne ọ tama yi ma ẹsẹ. Beni tota na ita ma ẹsẹ wọ wẹ. Ẹ mẹ wẹ. Beni ukpọn wẹ sẹ bi dẹ. O fẹ ne o pa o. Anu ki mẹ. O fẹ ne. O fẹ yẹn wọ. Ane vbe wa vbe ru ru ye na. Awa wa ya ti, wa ya ti. Gai, ukpọn na, uwe gbe, ya mu ni, ya se ya fẹ gbe kari wo fa de do. Ya we. Ya e. E kori. E police khian rrie do ya mu wẹ na. Ya ti re. Awa agbọn ọgbọn. Ya ti re. Ijo ina je wẹ ke. Awa fa gbọn ni. Awa gbe ma wọ. Ize ro na nu ate ya re de marriage ọ la we ye kede. E dede nọ viẹ ize. Ẹ ma ta. Nene ukpọn wẹ. Wa miẹn ọẹn. Mo wa vbe use na mu ukpọn gue, ma miẹn ọmwa agbọn mu ukpọn na, uwe khian mu ukpọn na. Because u ma rẹn egbe. Wẹ, idegun ẹzọ rre ban. Ooh, Israel ye ke de wo. Wa ye ke na, wa ye ke na, mu ku, ai ka tu wa. Wẹ wa ye je gbe wa gba ya le ye ya khian. Wẹ mi wo do wẹ atuta yi agbọn wẹ wa re na. Wa miẹn ọẹn. Wẹ na ro mi ba me 3 years. Wa ro mi ba me 3 years. Wa bẹgẹ, ah, we gbe gban wẹ. No husband for you till you die. Hey, you time away. Wẹ. All right, all right. Osaro ne Tailor. Abiriba. Osaro. Osariba. Osaro. Wa rhie emwi ẹmwẹ. Mudia ne, mudia, mudia. Ah, na miẹn wẹ, kugba kẹrẹ wa ebo ya kan wẹ. Uwa shock, shock. Wẹ shock cassava do? Baby, forget that one. Wẹ mẹ wo bu wẹ to carry anointing. Anytime wẹ ya riobọ kan vbe area na, wa de carry akọ, de carry akọ. Me to be me understand. Ah. Baby, girl, what is again? Oye ji mẹ. Ah, I be good. Kẹ nọ dia dee. Ah, ene de miẹn mwẹ khan wẹ. Ọ ya khan mwẹ. Emwi ne ọ rhie rimẹ, erriọ vbe rhie rin uwẹ. Ana ghi rhie rimẹ. Ya ukpọn ni a viọ mẹ ni, ọ ya do viọ vbe na. Ma mi a ya sẹ kẹ nọ dia dee. Ẹ, wẹ te tu irri evba agbọn nia. Ọ khere khere bana, ọ ya do de nu aro te wẹ ukpọn ni ye mwẹ wọ gbe. Ọni sẹ de rhie ọnọ mẹ, a gha fian wẹ gha sẹ. Eh? Ehe na, zege do ẹ. Do ye ji mẹ, baby. Asreke. Ẹ wọ wẹ na yi winna. U ya gba gine, Asreke. Baby. Baby, no dey ade. Mẹ sisi unu, ọ ye wo ma bi winna. Baby, night duty gha je no dey. Ẹhẹn, night duty. Ah. Ibi kọlọ se wẹ ni wẹ ma miẹn no dey ade. Mẹ, iji winna o. Uji winna. Iji. Ke o kpọda ana hi. Ima mu so i check e pressure ke, don dey okay. Don dey okay. Because we, i mẹ do rejection here. U dey rejection, but wa. Eh, your own rejection. U mẹ agbọn wẹ nia. Aseke anywhere ya behavior. A ri ọ wẹ mẹ check e phone, i sẹtin check e. Ni ari ọ wa, mudia o. Iji. Wẹ ari ọ wẹ na mẹ una, i je square. No dia de, no wa gu e, tọrọ ma winna, no wa gu e wa rọ. Eh? Bros, sọti mẹ. What am I going nonsense? So, anywhere, anywhere we here. That means we wa we gbede. No right here, handle again. Ah, bros, you be horse. You be horse. Mudia, mudia, horse kẹ wẹ nọ sa. U bi horse, me na no know wetin be. Eh, boy, na wa ka o. Injection ni rhie nẹ nọ. Iye, me na. Injection wa. Injection rhie nẹ. Bros. Oh, yeah, how we horse me. Bros, e government gualọ, iran mu award ni. Iran gualọ, iran mu award ni. Eh! Mudia, ẹ bẹ wọ ta wọ unu na. Your guy dey try. Ọ gha gbuẹ. Bros. Ah, ama da. Baby! Ọni sẹ. Ọ gha gbuẹ. Iye mi dubu ya ru yi. Mudia, mudia. Enu wo na? Enu wa ya? Eh, na so do fi obi na pa kan. Na do le fi obi. Na ru ye ta wo unu. O se. Ya wo. That's why I get one leg. One leg. One leg. One leg here. Me no, one. This is one. Yeah. Uwa ke da. Mo tie. Ijue na sawo na da. E ka na jọ, e na mu o. Amu mu da. E ni wa na. Me wa be ka. We me a. Aseko yo. Ya mo ma re, mo ma. Ya, ijue, di ijue. Ijue nu e. Di ijue de, o na sawo. Ya, ijue be de park. E ru wa je be gbe. We ka mi le ijue de park. Uju yẹ vbe rẹ, I bet no mama. Awo ko ra ha gbugbe, 'cause u don bọ ni. Wa ho wa. Idenu ẹ. Babe. Ipa. Wa la wa, wa bẹrẹ ya wẹ mi. Obi o mẹmẹ. Ẹkẹ akhuẹ, igbina, iyakhuẹ, iya mi ya khian wo ye. Ẹvbo ya wẹ ye Osaro worldwide, ẹvbo Osaro worldwide. Yaghọe, yaghọe, ne ẹguae sokpan ni, ya ye. Ekhue mu nẹ, ekhue mu mwẹ. Emwi ne u họn ẹvbo na ye mwẹ, lahọ. I ya ya gbẹn agreement nuẹn, ne I ya wẹ mechanic. I ya ya gbẹn agreement nuẹn, ne I ya wẹ iwinna ọvbehe. E tailor ru ẹkẹ ga. Ne uwẹ wa tama ni wẹ, iran mu ukpọn gbẹn, e sokpan ni, ọ do viẹn vbe kuẹrọ. Ọ do viẹn apianpian, iran mu obọ kpa. De iran mu ukpọn rre vbe na, ivie kuẹn giẹgiẹ. Ẹdẹ ke gbe, ọ do rhie ba gbe, 40 mẹ ni khian. Ah, ọ ni 40 mẹ kẹ. Ah, iran eso, like, ọvbokhan khuo ne ọ mu ukpọn rre ẹdẹdẹ, ọ de wẹn rẹ kherhe kherhe udu. Ọ hiẹn do mu ukpọn nian, mẹ ma rẹn te a rhie ukhunmwu ẹwẹn wa do gẹgẹgẹ. Du ukpọn ne imẹ sẹ rre kherhe ni, ọ do viọ ẹwẹn ye wẹ, mo vbe sẹ ọ nia. Ọ ru wa tama wẹ, do a gbe ma agreement mechanic, imẹ obọ wọ. Uda Osaba wa kha mẹ wẹ a sa gbe tailor, do a wa wẹ suit, ah, no change. I wẹ te ye wa vbe. E tailor Osaba wa do. Ọ gha ni wẹ gbe yi wẹ ta. Wẹ na miẹn hẹ wẹ, akhuẹ, igbina, iyakhuẹ, igbina. Iran wo esu, suta la wẹ, ọ keke iran vbe kuẹ, esu suta la wẹ, ẹwu, ọ keke iran ẹwẹn. Wọn, ọmọ ni wọ, mẹ fi ọmọ rẹ nu da, e tailor na. O saba wa ru, ma ne ihian de wa ofu. Wa wẹ, ne agbangbẹn mẹ te iwinna vbe enu ẹn, ne a wẹ iwinna vbe mechanic ọ te wa rre ima o. Vbene u na ta na nian, mẹ iran ya gualọ okpia ni, ne ọ rre ukpo nọkpa ni, u ya bu ẹre Jaguar. Ne u ya dia bọ fo owa. Ma Jaguar ne kpẹku ni. Ọ wa mwẹ ebe kiko ni bu vbe store. Ẹdọ ma rẹn winna, ẹvbo ẹbosẹ rẹ ni vbe store ghẹ. Uwan, ya gualọ, mẹ agbangbẹn mẹ te, u ya dia bọ fo owa. Mẹ vbe kue yọ, sokpan kpa nọ, vbene uwa ya gualọ ne uwa rhie igho lele egbe, wọ ọgbọn agreement, mẹ vbe lele uwẹ yo. Worry. Ọni the problem. Iwu ya gba agreement, the problem. Ya mi wa gba agreement ni. Sokpan ne u ya dia bọ fo owa. Mẹ yo. Ne okhuigbinna si yo. Iwerieko, ẹdọ keke gha re o. Mana, ima ya ire su wẹ sẹ. Ya de wẹ de mi. Vbe de mwẹ rre. Ekhue vbe mu wẹ, uwa vbe sunu ẹse odẹ, uwa gha dede mwẹ gu mwẹ. At least, wẹ ne vbe rhie iwinna na, u vbe lele mwẹ ya hustle. U vbe lele mwẹ ya hustle. Iran gha ru owa ruẹ na, iyuẹ gha ru ọre, erha gha ru, iran vbe mu mu wẹ rria. Ẹ ma na ma make sense. Ẹ? At least, u vbe kpa ye owa rre, u vbe ya winna, u vbe hustle, a vbe pay wẹ, wa tota ye owa, wa kpobọ unu, a, ekhue mu wẹ. A keke ne ekhue mu wẹ na. Gẹgẹgẹgẹ ne I tama wẹ, ọni sẹ. Ọ. Ne I na sẹ uwẹ yi iwinna vbe owiẹ nọ, ẹ? De uwẹ ni ghẹ sẹ uwẹ yi iwinna, wa tama mwẹ, I ghi yo. Te ne iwinna khama mwẹ wẹ ne I ya ru iwinna nia, ne imẹ ya ru iwinna ne I ya diguẹ igho vẹn. Ẹ te ya kpe vbe ọ fi o, ne ọ na sẹ mwẹ, ena vbe gu wẹ guan vberriọ, ne u vbe ya winna, ẹ? At least, emwi vbe a la wẹ kpo. Vbe mẹ diguẹ na, te uwẹ advice mẹ, ẹ? Vbe mẹ diguẹ na, te uwẹ advice mẹ. Ne I ya ru iwinna, vbene I gba sẹ na, ghẹ ne I khama wẹ, de imẹ ya ru iwinna, ọ kpẹnẹ ne imẹ ya ru ẹe, ọ kpẹnẹ ne imẹ ya ru ẹe. Wẹ ne ya diguẹ, ẹnene ọzọ, wẹ ne vbe rhie ọzọ, ne ọ vbe lele mwẹ. Uwẹ wa sunu ẹse odẹ nẹ, wa gha de emwi gu mwẹ, de ka gu mwẹ o. Vbe dọ, ọ gha gha ọni ne wa wẹ, I ru iwinna. Mẹ rẹn wẹ one day ya blow. You go blow, how you want take blow? How the money want take come your pocket? Eh? E go come one day, ọ do rẹ dọkpa. Ọma, do do ka vbe rhie iwinna nẹ, I late nẹ. Ọma. Later. Ọma. Ọmọ, ẹghẹ ne u vbe tama mwẹ wẹẹ u miẹn emwi, u miẹn nene emwi ne uwẹ ne u dẹ gun mwẹ. Ọmọ gha wẹ winna, ọ ghi ma o yọ se. A gha gba agreement ne ọmọ nẹ, ọ ghi ma o yọ se. Ọga Jaguar. Wẹ da ta ye. Wẹ da ye atọ. Iruta. Wẹ ọga ni. Wẹ, mineral, mu da iwa ni. Igho wa rhie ba, wa rhie, u tama wẹ. Ọni egbe okhuo. Unu bi kẹrẹ ndo dia bọ fo. Igbe iwo mẹ ye ti mu igbina. Igbina, iran do agbe gine evba. Ọmọ machine wa o se. Iso ka na die ne e. Wa. Igbe wa wa se, wa do se. Ọka ma be ba machine wa ni. Ọmọ na e bọ wo. Ọ wa die kere. Ya do ọmọ ba e, ọ wẹ. Ọka wẹ ne u da, ọ wa stala wẹ ni a. Ọ do se pie me na pencil. Ya he vbe agbe. Agbe. Wẹ se. Yo. Ko ye be. Ọmọ he wa ka yo. Wẹ do wa. Wa wa se ko, u gha miẹn ro o. U gha winna sẹ, u gha miẹn ne ọ ru uwẹ, wẹ gha dọlọ sẹ, u gha miẹn igho ne ọ la rre o. Akoya o. Akoya. Hey. Ẹ o, Osaro. Eba wẹ di winna. Eh? U ma gu ne ọgọ nọ ẹtu na. So, epa vbo? Epa wẹ ne mu ẹ abi store wẹ rre. Check the paper ya, ko sa fọ wẹ ka le fọ wẹ. By the way, what's the name of your uniform? Ya fẹ ọ ni me ya gwa le papa wẹ. Epa wa make a mistake. Uniform wa mu ẹwọ kpo. Ha ha, wọn na bẹrẹ di asẹrẹ di. Ni ya ayo. Epa yo na ko. Wa di ẹwọ kpo. Ẹ o, mistake wa na. Guy. Zẹvbe ne ọga ima khae. U na mu egbe ne u khian ya ru ẹmwẹ na vbe store na. Ẹwu okhuo na, ẹ i ma ya fẹfẹ yọ. Okpia nọ okhuo na. Agbọn ya yọ. Wẹ to bu wẹ vbe reason ni. Wẹ gbe ya ye ẹwu okhuo. Wẹ te ya ru ẹmwẹ na mọ ya ria. Te ya ye ẹwu okhuo. Isa. Ẹ o wa gele ghẹ Imose. Ẹwu ne epa na viẹ ẹwu okhuo na ọ mẹ ẹwu okpia nọ. Gẹvẹ o. Hey, hey. Na ọ na viẹ ẹwu okhuo nẹ nọ yọ. Ẹ ma ta. Ukpọn ne ọ sotọ gọ, ẹmwẹ na sister nọ fọfua. Eso ẹkha. Eh? Iye ke do gba agreement vbe store na, mẹ wẹ ẹwu okhuo azọ. Nu na guan. Ẹ u mudia, Osaro. Wẹ ma miẹn kene boys na wẹ winna. Eh? U ma miẹn u na ke do gba agreement vbe emwa na. U do gba agreement vbe emwa na, wa ẹwu okhuo azọ. So ẹwu wa azọ ẹ. A mu do gba sọlu ma ẹ kue. Mu da ina mi agba ya nyẹ. Je hu ni. Ah, bu wẹ mẹ na gba agreement vbe Black King. Saro, ziengbe. Ziengbe nẹ, nu gun mwẹ guan. Lare, iye ma hama wẹ, ẹwu okhuo ima jọ ma. Ọ ma hama wẹ a? God forbid, iye mwẹ ma tama mwẹ o. Ọ wa ma vberriọ vbene ọ ma na hama wẹ na. U na mu egbe ne ọ ya winna emwa na, je gu na. Do ma mu egbe, use the door, a rrie owa. Senior girl. Yes, imo wẹ ne rua ye emwa na re. Wẹ na mẹ na ye na u vbe store. Mẹ. Ai, ya ye bebe dio, no me, imu na wa ka wo e. Just somewhere, it may not street boy, wa na, do no abiba. Arie village boy do. Osaro de te no, e ya ti me, o ye do atu me, e mo gia mo ya. Wa do aja ya wa na. Authority wẹ gualọ ẹ. Ẹ sọ ẹ. Uwe ni ru ẹ. Right wa. As a senior girl, ọ ya ladian. Ija, wẹ ko va mu. Ija. Wa sunu. Wa vbe ghe mwẹ ghi viẹ o. Ivie khian vbe gbe mwẹ o, mu wẹ na rẹ yu wu o. A ti wẹ mwẹ na yi. Senior girl. Ẹ senior girl vbe go anyhow. Girl, by the way, wẹ u kere gbe o. No control me, restaurant kere gbe. Ẹ, ọbọ wẹ na gba agreement. Abeg. Unu gie. Wa. Osaro, check u. Do ma check u, unu la test na. Mo ladian. Dẹ wẹ iye mẹ ya gba agreement wa na, ẹ. Ọlọghọ kemi. Wẹ ya gbuẹ. Mẹ senior boy mẹ vbe gun. Eh? Eh? Senior girl. Oh, ya give power. Senior girl, wẹ hia gbe. Ye, iha ma wẹ, egbe a gha zẹ, senior girl zẹ, mẹ ne zẹ. Eyo, wẹ ti wẹ nu rọkpa. Wa ma vbe ba egbe wa ya kun. Yes, sir. Peter. Wa jọ, ma ni gha tie bọ nu. Wẹ se ya. Mẹ ni a gu egun ẹ. Na mu na godo. Ya gbe ayọ. Dọta wa lega wa ya. Wa he hu emu egbe enjoy. Mẹ ayọ. Wẹ hu wẹ mu senior girl wẹ enjoy. Ebe wẹ. So wẹ mu senior girl wẹ enjoy ni, enjoy. Gẹ ni hama wẹ, ọga gha zẹ. E senior girl mose ọ zẹ. Yes, senior girl a zẹ ne mẹ ne sọ ẹ, mọ i vbe zẹ. Eri wa vbe a zẹ wa, hẹn wo ọga wu wẹ zẹ, ba zẹ. Jẹ wu ni. Ẹ zẹ yin a re nu jẹ wu kọ, wa jọ ni ẹ ti ẹ bọ nọ ẹ. Pẹlu ọ sọtọ gọ. Ẹsọ yọ ya ye wẹ gba tuọ. Yẹn ni kẹ wẹ ma rre. Wọ kpa wa he, wọ kpa wa rre. E pa ja gba ma rre. That means wẹ kpọlọ. Wẹ khin uto. Eh, ere wa wa ye so wa na. No mo wẹ rọ. Wa vbe rere. Me guan na we a we tesi. See your life. Ẹsọ ẹ. Ẹ wẹ mẹ nọ ta. Osaro, wa gu na mọ to ghe. Eh? Wa gu na mọ ta. U wẹ ro, ma de ghi mọ kpa restaurant na no na mọ ta. Eh, Osaro, mudia o. Ọ wẹ last born restaurant. Ọ wẹ junior boy. Ọmọ khekhe ne uwẹ a rhie isẹn a rrie owa, wẹ a i sẹ owa, wẹ a i rre, u do kie store, u kpolo, u hiẹn machine, u change tractor, a rhie trade ne ọ rre emwa na, u change ya. Ẹ o, a miẹn ni vbe obọ, u gha de lọkọ lọkọ, u gha nọ ọmọta, ẹ lẹ gbe try nọ ọmọta o. Ẹ nọ ọmọta o, kọ ye ẹ, u ka go. Bẹghe ne ọ sẹ ne a na to uwa ne emwa na gu. I vbe tuẹn wẹ iwinna ne u vbe bun gbe, wa yanyan, I de ni nọ wẹ. Vbene mẹ rre obọ, ma khekhe ru tuẹ mwẹ. Epiche na wẹ ẹrọ eke kede. Mẹ tu wẹ. Iri wẹ ria. Ma gie nọ hin. Ni tuọ. Amẹ bi ọsẹ. Lala mọ dọ lala ni ọtọ ta ni uwẹ ni a gie wẹ. Wọ pa ẹrọ ọfisi. Old cargo. Wẹ ọkhi rio mwan sẹ vbe gbu wa. Ibiẹ ki ibiẹ ka ọrọ wa wẹ osi ọmwan na tuọ mwan ẹ. Wa huhu wa. Mẹ gu uwẹ guan wẹ. Old wetin? Ki a gbọ ẹ ya kiri. Iwe gbe dọlu ẹ. Dọlu ẹ, yẹn vbe ere ti fi wẹ ni. Osaro, wẹ ti wẹ ni rọkpa. Saro, wẹ ti wẹ ni rọkpa. Try mana gbọgọ na ju ohun ẹrun mẹ. Mẹ na small but mighty. Ẹ gẹrẹ iye here. Yọ gẹrẹ small but mighty. Oh shit. Oh, fiẹkun le. Wo wo ni kiyo. Abuba le ya tata. Ọrọ wa yun ya mu. Oh, where you? Oh, where you? Ẹ se igbọgọ na ju ohun. Awo big. Awo do something. Iyawo ya gba. Mọ ni iyawo ya gba. Abẹ ye wa. Iwa na wọ kọ. Ami wa. Ami wa. Ami wa. Wọ wa wọ tẹsi. Why respect your baba? Hey, so I'm gonna. Hey, no sunu mai para de pa ja kwa una kama. Ya deal with wese. Ya bi ike bi yo pe mu na no so so so. Osaro, unu otogbo wa miẹn. Unu otogbo ẹ. Wẹ ghi wọ. Ọ ye, kini wẹ na wẹ wẹ wa ye. Wa ye. Ọ ye gbọmọ ya wẹ te lọ. Wa ma. Te lọ gbo ẹ. Awẹ ni, awẹ ọkha wẹ khin o. Awẹ ọkha wẹ khin, egbe ọkha wẹ a ho ẹ na. Awa bogi nọ mu ẹre, mu ẹre si lele abẹ vbe ohiẹn, iran ma sẹ wẹ. Wẹ. Why? Iran ma sẹ wẹ. Wẹ mu wẹ, u ki ọlọ vbe wẹ. U wa kpayo, u wa rhie store, u wa vbe je ẹwu okhuo. Kpokpo. Kpokpo na hia ẹwu ne I ya winna. Okpokpo wẹ John, wẹ ma bẹghe nẹ, ikhuo wa mu mwẹ. Iya. Ẹ okpokpo, ẹwu ne I ya winna nọ nian. Ọ da mwẹ kakabọ nọ ẹ. Iya. Mudia nẹ, gu mwẹ nọ wẹ ọta kpa. Ẹ wẹ, wẹ ma ye school. Ma je school. Ma je school. Ẹ school kpa ma vbe wẹ yo. Kakabọ. U ma ye secondary school. Iyo. U ma ye primary school. Iyo. Ọ wa ke a ju ẹwe school kpa re school. U vbe a ye school ya gie iwinna. Iwinna ọ ni, ọkpa ya u na je ogbunfo. U je school ya wẹ iwinna. U je school ya wẹ bi. U je iwinna ya wẹ iwinna. Ẹdẹ mẹ gba agreement wẹ ma rre evba. Iya rre evba. U ma bẹghe the rules and regulation ne ọga mwẹ gha tie mẹ. U bẹghe a, u ma bẹghe. I bẹghe emwi ya. Ẹhẹn, e the rules and regulation mẹ lele na. Ọga wẹ ni, ẹrẹrẹ ma dede gba ye. Wẹ ẹrẹrẹ ma gba. Wẹ ẹrẹrẹ ma gba, u da de te ẹrẹrẹ wẹ gba enu wẹ ta, wẹ gha ta. Ọ wẹ, eba mẹ gele wa do wẹ, wọ se mẹ. De khuemu wẹ, de khuemu wẹ nu ya lele mẹ hian, were gbe ọ wẹ koda o. U gha miẹn ebo ẹre ni, eh? Imọ ni long like tissue paper. Ẹ lọ mẹ rẹ gẹ. Mẹ wa mẹ gbene na. I say steady, mẹ ma nẹ. Ehe, iye ọni a ha vbọ. Mẹ zozo, oh, wẹ we don't know that we lie. Abi young guys, maybe I can like him. Ni re mature, ni re ni gua gba owo kuo. Ni ni gua. Wa mu ewe thirty. I need 100K for my upkeep. Ọ send ẹre ni. Ebe ma gualọ. Abeg picture me. This boy too fine now. Ebo na de yọ gbe. Ah, mẹ wa ne gbe na sẹ. Mẹ ma nẹ, wẹ sọ na. Na you dey tell this one so. Eva kẹkan, ọ ma mẹ vọ nọ na. Yes now. Wọ ni meji mi alẹ kọ ninu. Ẹ wọ yọ ma vọ si. Saro. Saro. Ya de ra. Ọma, wẹ a kẹ de. Egbe na de ra rẹ. Ẹnu na, ma ya kẹ o. Wẹ ka mọ ẹ, wẹ ya a de ra nu ẹ na. Mẹ de vbe ru wa jẹ. Mẹ de wẹ guan, ba de bo fi nu, ọmọ mọ wẹ hin. La tama vbe nu ata. Wẹ ma ru mẹ ra. Ba wẹ a ghe wẹ. Ẹ o, uwẹ a mu yi uwẹ, uwẹ kpe avbe guest ni, utoto na ne uwẹ gha ghe. Uwẹ mẹ ma bẹghe ne uwẹ gha ghe. Ẹhẹn, ẹhẹn. Ọmwa mu television to, ọ ma bẹ ọvbe ghe. Television. Yeah, Sarọ, gi mẹ tama wẹ. Avbe guest ni wa bẹghe vba ni. Uwẹ wa bẹghe wẹ na te evil. Wẹ na te evil. Yeah, ni kama wẹ. Ẹ tu rhie ma do wẹ winna. Rhie ma do wẹ winna. Wọ nu hi ma stobọ. Wọ nu zẹ ki gu wẹ winna na. Wa nu gu winna na. Bẹ avbe guest ni wẹ kuri ya o yi gu yan re. Vbe ọ yi wa fodi wẹ. Yi wa fodi wẹ. Yi wa fodi wẹ. Ibe emu gha, ọgban ti ma bẹghe. Uwẹ wi mẹ, mẹ nọ rre ma, mẹ nọ rre ma na, oshofri, wẹ na te oshofri. Akuedu a ye kebe ya ye oshofri gualọ mẹ. Mẹ nọ si ẹyin na wa ru. Ẹhẹn, ya gban gbọ wẹ wa rẹ fo. Wa gba rre bọ fo. Uwẹ dọ zuọ wa, ye iwẹ na do mu wẹ fi wọn. Estore zuọ, iwẹ do mu wẹ fi. Ọna wẹ ti mẹ ba, de ne ba ne u dẹ mẹ a. Ni mẹ ta na ọ yi. Mẹ dẹ. Osarọ, ni mẹ ta na ọ yi. Dẹ na na mi we condition wẹ ye mẹ na. Ẹ o, ni a wẹ bi ni pẹ. Nwa, wẹ bi Sarọ, ba wẹ. Sarọ, ghẹ ni kama wẹ. Wa o nu gue winna gu ẹ ma na, dẹgbe ta. Wa o nu gue winna ria o ye gba iga leke ni la wo wo. Iran a ki ẹ yo tọ vbene iran ki ẹ mẹ ban. Ọhọ na gha 2 years te wẹ ya settle bọ. Ọhọ na gha 20 years ya wa gbe store ne wa la ke store na. E we gbe dan nu da mẹ na. Nwa. E da ni kama wẹ. Eru obedo tie mẹ, mẹ de ni a mi wẹ dress, ye ma ye dress. Ye wa ke ọtọ wa da mu va wẹ. Egbe. Sarọ, ni kama wẹ, guy. Wa ghẹ avbe guest ni ne uwa ghe ni, eh? Egbe emwi kherhe ne uwẹ rẹn, uwẹ ka vbe rẹn ni. U ma na fi igho rriẹ. U ma na fi igho rriẹ. Emwi kherhe ne ọ rhie egbe vanish ru uwẹ rre. Ọ ma ru, ọ ma kha, abriba, muẹn ladian, muẹn. Ebi wo koko awu. Awu mi na no wẹ ti wa kpobọ vbe unu. Wa kpobọ vbe unu. Uwẹ zẹ yọ ẹre. Ekhue muẹn. Ekhue dẹ muẹn yeye. Vbene u digba sẹ na. Ukpọn kẹkan na vbe ri na vbe ma wẹ, u ma vbe sẹtin, u ma vbe họn ẹn. I na kpobọ unu, ẹ ti ye wu si agbọn, ọ ma i winwin, ọ kpobọ unu nia. Eba rre ban, ọ gui, ọ wi ma rre emwa na, u ma winna iwinna ne irẹn mu nuẹn. Ẹzẹ yọ ẹre. Ọ ye rhie obọ yi, rhie obọ yi unu rre. Ọ ye ẹre. Fo enu ẹ, iwẹ ya gie wa sẹ unu ne I ya rrie rae na. Wa kẹ fua. Rhie obọ yi unu rre ne u sukpọn, sukpọn. Yes, me, I hear. Iya. Ọ ma wa. Kama gunu ẹ. Ọ ma guan ye vbe emwi ne ọ ya guan, ọ kan wa. Ẹ wẹ mu wẹ, I ma ye rre wẹ, te I ye gele wu si a ne I ye nọkhua. Ọ ma wẹ wẹ nian, I gha sa kobọ. Ẹghẹ ne ọ ya wẹ mechanic, ẹ o, iwẹ ma miẹn, u lẹ die te lọ, ẹ? A gele na ta, iwinna na wẹ ẹsẹ mẹ. Kama gunu ẹ, ayo ba ka kunu ẹ. Wẹ ni mẹ. Di mẹ iwinna. Dẹnu ẹ. Wẹ ni a fi skirt yẹ. Bi skirt yi si po se wẹ ni a fi ẹ. Ẹ? Ẹ, ita lọ. Bi na kpobọ unu kpa. Ọ wa hẹn. Ẹ na wẹ iwinna. Abada bi di u se na. Ẹ na ire nẹ. Obọ yi unu rre. Mẹ sukun wẹ vbe sọ wa mẹ na sukun. Ẹ wo wa. Wẹ machine wo wa. Wẹ machine ya. How am I managing machine? Dẹnu wẹ butterfly abi ẹ, abi ẹ na na dẹnu wẹ. Ba sha ya ha ma wẹ ya bi. Ekhue mu ye ye. Ọtẹ. Mo kpobọ na. Ba sha ya. Aye fo ko ye kpobọ vbe unu ni suemi na jọ un na u lọ ye ye wa bu sa. Istore be now, store. Ẹki mẹ hia. Here na market. Here na market. Imose, ẹ sọ ẹ. Mi sọ wa ye store wa ba we store wa ye wa here ẹki. Ẹ wa here lọ. Ahihiẹ, wa hiehie. Fun wa fi yọ wa gbọ. Hey, where to put one idea? Where to put one idea? Just so far off. No, no, nearby, nearby store. Many store, one after no. Mo se lu wa ni aluwa. What should you want me about? Epa. Ase me ti numu no zuo na no, the other thing. O me ye we. All right, table na, ya we go egun a. Di ọmọ ẹ ti wẹ? E force ya ya ma wona. Ri me ya ma we ya. Wo, wo, wo. Me le kita, kita yo bi pa. Una get am, una be careful. Oge ni una wẹ wẹ sẹ. Ipe wa hin, wa hin hin, wa hin hin. Wa hin hin. Gẹ ni ọbẹ ni ọbẹ ni kpọna hin na. Ha? Ne khuwe mu. Eri wẹ ya lo a. Wa mu ria, era mi yo hin ade kpọna. Correct. Eri ọwa no. Ipa ma mu ria. I don't pay for customer money. Iya sa, wo ya sa e. Ẹgẹ na ya biọ, a ya mu gbe ka. Ọsẹ yọ, ma ni degbe, ọwọ hia. Wọ ne ya. Let that go be that go. Stop. No way, boss. That is here me. Waka ka fo. Asai. Ọwọ gbe mi yan. Oh, we trust you. Ivie. Wọ gẹ bọdẹ. Jise. Epa! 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 Wọ egbe! Epa! Imose, wo ghe ne wa ye vbe nọ ẹ? Unu mwẹ ma like ẹ, ma de like ẹ at all. Ero mi Jaguar, ero mi your master. Uwa fi mẹ ki. Iwo do mi ro wa mọ de gbere. Epa egbe, eh? Ememe, ẹzẹdẹ ememe yeye, ọmọ ti wọn kpa nọ da wa re, ọtẹn mẹ ni, ẹ mu na wa, ẹ si ọmọ, ẹ ni yin do se gbegbe aye, ẹ le, ẹ mẹ ke do wo mi ya fẹfẹ fọ wẹ de ọni nia, ọnọ do de ya san. Onye wọ pa owo ya fẹ wo wa. Mo panu nia. Ọtun ẹni un da wa nu. Un ta na. Un da wa nu. Un ta na. To the extent that me so wa ni, me expect we are. Me wa bu to iwe mo so wa ni na. O fe o re, iwe mo so wa ni na. E ya se gbe yi, o de gbe ho, iwe mo so wa ni na. To the extent that the day agbe. I was shocked. You be master, your master Jaguar. Imose, wo egbe sha, you too take me. Me like it at all. Ah, wo egbe o, Imose, wo egbe. Epa ẹgẹ tu. Egbe. La wo wo la o. Wẹ. E weekend na. E weekend na. Ese te ya fẹfẹ ni, ima wẹ ya fẹfẹ. E weekend na mia do mu ẹmu wẹ. Rhunmwuda, ẹvbo ni mẹ ya miẹn mu wẹ vbe kene u ya ye, ẹmu wẹ kene u ya ye vbe orhiọn mẹ. Ah, ọtangbe, ọtangbe. E weekend ya wa gele wẹ nuẹn. Egbe wẹ ye ni ọkọ. Bele ya nu wẹ esta ya fẹfẹ, esta lọ wẹ. Ima wẹ ya fẹ ni. Wẹ. Eso ye vbe rọ se, yo ni ima wẹ se. Esta ima wẹ de mẹ. Eso, you understand? Ọma, gbẹn odẹ ne vbe yan nana. Mẹ a rre vbe weekend. Ni mẹ a mu unu wẹ. Wẹ ghi ghe nọ, ni mẹ u wẹ. Wẹ ghi ghe. Wẹ a rre wẹ, esta ya fẹfẹ ni mẹ vbe lukẹ, ma wẹ fo wẹ, a vbe re, ima wẹ fo wẹ gbo. Ọ ma. Ẹ ki a, ẹ ki a, igba. Ọ ma. Ẹhẹn, mo fi wẹ. Iya, fi wa yẹ na. Wa fi wẹ. Mẹ ni ta gba gbera yẹ, wa gbera yẹ. Ẹ, wẹ na wa mọ. Ẹ, stop ya, ku ni. Ẹ, wa ma, wa ma. Stop ya, ku ni. Ẹ, mo yọ ba ni ya. Oh, God. Sorry, sorry. Mede. Sir. Wow. Eke mẹ ghi wẹ ẹre. Wa yo. Kẹ wa rre ni bi, ewo yo wẹ khian. Baba, wa rre nẹ. Fẹrẹ to ni bi ni te wan na wa. Baba, wa rre, baba, baba. E ma ye, ma ye, e Mede. Ma yo. Mede. Faila moto. A ghe oya moto. Ere wẹ rre nọ a? A wa bua. Wetin you say? Wa bẹghe. Tell me that they will bear with my vow. Bear with my. You see anything? Okay? P P P, P, you are mad. Ya ka. You are mad. You are mad. Uwa, uwa, uwa. Ye dia ba. Uwẹ gba ri obọ, obọ nọ kpe ni wu. Ọ gha ri ẹyin nu rre ni. E me fele de pa, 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 pa. Eh? Ibo ni, ye ni. Ye baba. Ye bo, ye. What is? I gha họn uwẹ, i gha rhie ma sẹ, gha ru ma sẹ Imosi. Egbe uwa miẹn, ẹvbo na, u de gbe ya, u de gbe ya vbe ẹvbo na. Arria vbe ghi ni khin. Uwa ya wọn wẹ, you collect from me. Wetin I talk? Eke ju ẹmọ ma yo, u de gbe ya khin. Make you go there again, u de gbe ya khin, ma yo. Ọghẹ mẹ a? I want to check. Wa la wọn wẹ gbe a, ọ jẹ. Ọni tẹ gbe akhin. Ẹ, tẹ gbe akhin. Tẹ gbe akhin. Ọwọ ni wa khian wa gẹgẹ bi wa la na wẹ gbe a. Ẹ, gẹlẹ awọn ọmọ ẹ ma bẹru. Ẹ, ya kẹ ẹni ko na. This boy finish me. Ẹ jẹ finish uwẹ. Wa bọ imura. Ẹ o, ya mi ti mu. Ijọ, ẹ wọ, ẹ wọ, ẹ wọ. Ya wọ ẹ, wẹ mu esi kẹ mi. Wa bọ imura. Ya wọ ẹ. Ẹ gbọ na tẹ ọta. Yẹ wẹ mọ ibo ẹ. Mu danu. Wẹrẹ masa. Before. Okhe, okhe, bata vbe a ru ma tie ghu ni store, ọmọ kherhe ni. Wa bọ imura. Ẹ tu wẹ mẹ mẹ, o ma be wẹ lẹ ye. Pajagua, lanu kere wa o. Pajagua, lanu fi weriẹ. Emọ na viọ nu ẹnu, wẹ do ma ẹwin na o. Ena gie mọ, nu wẹ ghi lo vbiẹ ke o. Fi weriẹ o, ẹdo keke gha re. Fi weriẹ ko, ẹdo keke gha re o. Hello. Oyster. Oyster. Ọ yẹse, vbe Dubai vbe ye hẹ? Eh, Dubai vbe ọ ye hẹ? Ọ ma, iwinna yẹse. Sister, emwi ne uwẹ ra send rre vbo, ma i send ẹre. Huh? Avbe yuma, avbe bata, avbe makeup, u ma he send ẹre gu mwẹ, vbọ sunu? Ọ ma, next week. Okay, okay, a zẹ egbe. Wẹ sister. Ọ ma, bye bye. Ewo, iye mwẹ wa call na o. Hello, come on, Milakun. Iwinna yẹse. Vbe London ẹ vbe ye hẹ? I mean, London. London, vbọ ye hẹ? Doma. Eh, London, vbọ ye hẹ? Ẹsọ ẹ. Ẹsọ ẹ. Ẹsọ ẹ. Mi nene igho ne u gha send rre o. Ẹsọ ẹ. London. Ẹsọ ẹ. Ah, ah, mo gu wẹ guan. Ọhun na ye we. Ẹhẹn, na dia ro. Ọni important sẹ, ukpọn ni mẹ mu ne uwẹ ne u gia. Mose. Wẹ na hu igbovo yi. Wẹ na hu igbagbẹlẹ yi. I nọ wẹ ọta. Imose. Okay. Idege nọ, eke nọ kede. Rhunmwuda ọna, ẹmwẹ ọrọkpa vbe ẹvbo ebo, ọ si egbe ne ọ balọ, ọ si igbovo rre. Eh? Ẹ o, ọmwan ne ọ mwẹ ọmwan vbe ẹvbo ebo, a vbe gbẹn ẹre ye uhunmwu. Eh, A gbẹn ẹre ye uhunmwu. A gbẹn ẹre ye uwẹ mwẹ a. Ẹsọe, esi ni ọ gie wẹ eva nọ na. Eh? Esi ni ọ gie, ọmwan ne ọ rre ẹvbo ebo, a vbe gbẹn ẹre ye uhunmwu a. Eh, a gbẹn ẹre ye uhunmwu, ọmwan vbe rre ẹvbo ebo, ọ wẹ ma rrọọ. Vbe uwu na wa lele na? A gbẹn ẹre ye uhunmwu, iye mwẹ rre ẹvbo ebo. Ẹhẹn, ye pẹnti vbe a sọlọ. Ya, ọsẹ vbe ọ sunu vbe edian yi. A wẹ ne ẹko wẹ a vbe do tu agbe. Wẹ iso wa bani yẹn nọ wẹ, wa wẹ, e Pajagua, ma iwinna, ma ma wẹ emwirọkpa, ma wẹ wọ, ma wọ, efefo okun. Nene ọ tie wẹ ne ọ rre Dubai. E kue mu wẹ, ọmwan ne ọ rre Dubai wẹ vbe ya yi wẹ, iyẹriyẹ, ne ọ viọ emwi. Address ẹre rre Dubai vbe odọ. Ah, e Dubai wẹ na te vbe kẹ ne ọ tọn vbe viọ emwi ke Dubai rre. Ẹ, ẹvbo ebo vbe ni. E Dubai ẹvbo ebo. Iya. Wọ iwinna ne ọ muẹn. Eke ne I la play yo ni vbe a tie ẹre. Ẹvbo ebo a tie ẹre. Dubai ẹvbo ebo. Iwinna rre evba. Ọhọn, iwinna rre evba, di iwinna rre evba. Yo te ne iwinna, ọhọn igho. E Dubai ọ ye. Te ne pẹnti wa i sọlọ yi na. E Dubai iwinna vbe rre evba. Abi tọ tọn ya. Wọ iwinna ne ọ muẹn. Wa ya vbe Dubai, ẹ ta ya gun igho vbe Dubai. Emwi rhọkpa ne ọ rhie họn ru.